ވަރަށް ސާފުކޮށް ފެންނަ. އެގޮތުން އަޅުގަނޑު ފާހަގަކޮށްލާނަން، 20 އޮގަސްޓް 2023 ވަނަ ދުވަހުގެ ރޭ އެ ޕީއެންސީގެ ހައުސިން މެނިފެސްޓޯ އިނގޭތޯ. މި ވަރަށް މުހިންމު ހަގީގަތުގަ މި ދުވަހެއް އެއީ. 20 އޮގަސްޓް 2023 ވަނަ ދުވަހުގެ ރޭ ޕީއެންސީގެ ހައުސިން މެނިފެސްޓޯ އިއުލާނު ކުރަން ބޭއްވި ޖަލްސާއެއްގަ ރައީސް މުއިއްޒު އިއުލާނު ކުރައްވާފަ އެބަ އޮވޭ، ޚާއްޞަ ފަންޑެއް މެދުވެރިކޮށް، ސަރުކާރުން ކަނޑައަޅާ ޚާއްޞަ ފަންޑެއް މެދުވެރިކޮށް، ބޭނުންވާ ޑިޒައިނަކަށް، ބޭނުންވާ އުސްމިނަކަށް އަޅުގަނޑުމެން ގެދޮރު ބިނާކޮށްދޭނަމޭ. އަޅުގަނޑު ތަކުރާރު ކޮށްދޭނަން އިނގޭތޯ. މީކީ އެއްގޮތަކަށް އަޅުގަނޑުމެން ހަދައިގެން ދައްކާ ވާހަކައެއް ނޫން. ނުވަތަ މީ ޔޫނިއަނެއްގެ އުޅޭ ބޭފުޅަކު ހަދައިގެން ދައްކާ ވާހަކައެއް ވެސް ނޫން. މީކީ ރައީސް މުއިއްޒު ހަމަ ސީދާ ވިދާޅުވި ގޮތް އެއީ، ބޭނުންވާ ޑިޒައިނަކަށް، ބޭނުންވާ އުސްމިނަކަށް އަޅުގަނޑުމެން ގެދޮރު ބިނާކޮށްދޭނަމޭ. އިނގޭތޯ؟ އައި ސަރުކާރުން އެ އަނެއްކާ ވަރަށް ރަނގަޅު ޕޮލިސީއެއް ގެންނެވި. ޕޮލިސީގެ ވާހަކަ ހަގީގަތުގަ އެއީ ސަރުކާރުން ގާއިމްކުރާ ފަންޑެއް މެދުވެރިކޮށް، މި ހުރިހާ ބިންތަކުގެ، އޭގެ ތެރޭގަ ވިދާޅުވި އިނގޭތޯ، 65,000 ހައުސް ޔުނިޓެއްގެ ވާހަކަ. އޭގެ ތެރޭގަ މި ހިމެނެނީ ގޯތިތަކާ، އެއީ މި ހުޅުމާލެ ފޭސް ތިނަކުންނާ، އަދި ގިރާވަރު ފަޅުންނާ، ގުޅީފަޅުންނާ، އުތުރުތިލަ ފަޅުންނާ، އަޅުގަނޑު ގަބޫލުކުރާ ގޮތުގަ މި ހުރިހާ ތަނަކުން މި ހިމެނޭ ގޮތަށް މި އުފައްދާ 65,000 ހައުސިން ޔުނިޓް އިނގޭތޯ، އުފެއްދުމަށްޓަކާ ސަރުކާރުން ގާއިމްކުރާ ޚާއްޞަ ފަންޑެއް އޮންނާނެ. އަނެއްކާ ގެންނަވާ އެކަހަލަ ފަންޑެއް އަދި އުފެދުނު ހެން. އެހެންނަމަވެސް، ގާތްގަނޑަކަށް މި މެނިފެސްޓޯގަ މި ވާހަކަ އިއުލާނު ކުރިތާ ގާތްގަނޑަކަށް ދެ އަހަރު ވާން މި ދަނީ އިނގޭތޯ. މި ސަރުކާރަށް ދެ އަހަރު، މި ދެ އަހަރު ވެސް ވާން، ސަރުކާރަށް ދެ އަހަރު ވާން މި ދަނީ އިނގޭތޯ. ދާއިރުގަ މިކަހަލަ ފަންޑެއް ހަގީގަތުގަ ނެތް އެކުލަވާލައްވާފައި. ދަންނަވަމުން ވަނީ ރައީސް މުއިއްޒުގެ ވިދާޅުވީ ސަރުކާރު އެކުލަވާލާ ފަންޑެއް މެދުވެރިކޮށް، މި ތަންތަނުގަ އިނގޭތޯ، ހުޅުމާލެ ފޭސް ތިނަކާ، ގިރާވަރު ފަޅާ، އުތުރުތިލަ ފަޅާ، އަދި މި ގުޅީފަޅުގަ ވެސް އިނގޭތޯ، އެ ލިބިފައިވާ ގޯތިތައް، އެމީހަކަށް ލިބިފައިވާ ތަނަކުން ހިއްކާފަ އިނގޭތޯ، އެމީހަކަށް ގޯތި އަޅައިދޭނަމޭ، ބޭނުންވާ ޑިޒައިނަކަށް، ބޭނުންވާ އުސްމިނަކަށް އަޅުގަނޑުމެން އެތަނުގަ ގެދޮރު ބިނާކޮށްދޭނެ. ދެން ވިދާޅުވީ، އެގޮތަށް ބިނާކޮށްދިނުމަށް ފަހުގަ، ބިނާކޮށްދިނީމާ ލިބޭނެ ނޫން ހެއްޔޭ ބޭންކުތަކުން ލޯނު؟ ބޭންކުތަކު އެ ރަނގަޅު ވާހަކަ އިނގޭތޯ، ވަރަށް ރަނގަޅު ވާހަކަ ދެއްކެވި އިނގޭތޯ. މިހާރު އެ ދެއްކެވީ ވަރަށް ރަނގަޅު ވާހަކަ، ހަގީގަތުގަ ދެއްވީ ހަމަ ރަނގަޅު އުއްމީދެއް. އެ ހުރިހާ ކަމެއް ބަލައިގަނެގެން ރައްޔިތުން ވޯޓު ލީ. އެހެނަސް ދަންނަ މިވަނީ މީން އެއްތަނެއްގަވެސް ނުހިމެނޭނެ އަޅުގަނޑު ގަބޫލުކުރާ ގޮތުގަ އޭރުގަ އިނގޭތޯ، އޭރަކު ނުހިމެނޭނެ ފުށިދިއްގަރުން އިނގޭތޯ. ފުށިދިއްގަރުން ގޯއްޗެއް ލިބުނު މީހަކު ނުހުންނާނެ ވޯޓު ލާފައެއް. ފުށިދިއްގަރުން މި ފްލެޓެއް ލިބުނު މީހަކުވެސް ނޯންނާނެ ރައީސް މުއިއްޒަކަށް ވޯޓެއް ލާފައެއް ނޯންނާނެ. ވޯޓުލީ މީހުންގެ ތެރޭގަ ހިމެނޭނީ ހުޅުމާލެ ފޭސް ތިނަކުން ގޯތި ލިބުނު މީހުން، ވޯޓުލީ މީހުންގެ ތެރޭގަ ހިމެނޭނީ ގިރާވަރު ފަޅުން ގޯތި ލިބުނު މީހުން، ވޯޓުލީ މީހުންގެ ތެރޭގަ ހިމެނޭނީ މި އުތުރުތިލަ ފަޅުން ގޯތި ލިބުނު މީހުން، ވޯޓުލީ މީހުންގެ ތެރޭގަ ހިމެނޭނީ މި ގުޅީފަޅުން ގޯތި ލިބުނު މީހުން. އިނގޭތޯ؟ ހަމަ އެގޮތަށް ވޯޓުލީ މީހުންގެ ތެރޭގަ ހިމެނޭނީ މި ފްލެޓްތައް ލިބުނު، މި ފްލެޓްތައް ލިބޭނެ ކަމަށް ވާހަކައަކީ ލިޔުން ލިޔެފަ ތިބި މީހުން. މި އެންމެން ހަގީގަތުގަ މި އުއްމީދު ރައީސް މުއިއްޒު ދެއްވީމާ، މި އެންމެން ނިކުމެ އެ ފްލެޓެއްވެސް އެ ފްލެޓެއް ލިބުނު ގޮތަކަށް އިނގޭތޯ، ލިބުނު ތާކުން އެ ލިސްޓާ އެއްގޮތަށް ތިމަންނަ އެއްވެސް އުނިއިތުރު ކަމެއް ނެތި ތިމަންނަ ދޭނަމޭ ބުނެގެން ހަގީގަތުގަ އެންމެން ވޯޓު ލީ. އެހެންވީމާ، ހަގީގަތުގަ ވީ ވައުދާ އެއްގޮތަށް ރައްޔިތުން އިނގޭތޯ، ވައުދުތައް ބަލައިގަނެފަ ރައްޔިތުން އެ ބަލައިގަނެފަ ވޯޓު މިލީ. އެހެންނަމަވެސް، ރައީސް މުއިއްޒު މި މަސައްކަތް މި ކުރައްވަނީ މުޅިން އެހެން ކަމެއް ކުރައްވަން. ފުށިދިއްގަރު ފަޅު ކިޔާ ތަނެއް ހިއްކަން މި މަސައްކަތް ކުރަން. ފުރަތަމަ ވިދާޅުވީ، ފުށިދިއްގަރު ފަޅު ހިއްކާކަށް ސަރުކާރަކުން އެންމެ ލޯލާރިވެސް ޚަރަދެއް ނުކުރާނަމޭ. އެހެންނަމަވެސް، މިހާރު އަޅުގަނޑުމެންނަށް މައުލޫމާތު ލިބެނީ ފުށިދިއްގަރު ފަޅު ހިއްކުމަށްޓަކާ ބޭނުންވޭ 600 މިލިއަން ޑޮލަރު. މަދު އަދަދެއް ނޫން، 600 މިލިއަން ޑޮލަރު އެބަ ބޭނުންވޭ ފުށިދިއްގަރު ފަޅު ހިއްކަން. އެ ފައިސާ ހޯދުމަށްޓަކާ މި ތިން ކުންފުންޏެއް މެދުވެރިކޮށް ފައިސާ ހޯދަން އުޅެނީ އިނގޭތޯ. މިހުރިހާ ކަމެއް ކުރަން އުޅެނީ، މިހުރިހާ ކަމެއް ކުރަން އުޅޭއިރު އަޅުގަނޑުމެން އިނގޭތޯ، އަޅުގަނޑުމެން މި ވަކިން ޚާއްޞަކޮށް ހުޅުމާލެ ފޭސް ތިނެއް ޔޫނިއަންގެ ފަރާތުން، އަދި އެ މީގެ އިތުރަށްވެސް ގިރާވަރު ފަޅުން ވެސް އެ ގޯތި ލިބިފައިވާ، އަދި ޔޫޓީއެފް ވެސް މި ގޯތި ލިބިފައިވާ އަދި ނުހިއްކަފަ، އަދި ގުޅީފަޅުން ވެސް ހިއްކަން ޖެހޭ ބައެއް އޮތްކަމަށް ވާނަމަ، އެ ހިއްކަން ޖެހޭ އެ ތަންތަނުން ގޯތި ލިބިފައިވާ މީހުންގެ ފަރާތުން އަޅުގަނޑުމެން މި ބުނާ ވާހަކައަކީ، ރައީސް މުއިއްޒު އެބައޮތޭ އެހެން ވައުދެއް ވެސް ވެވަޑައިގަންނަވާފަ. އިނގޭތޯ؟ އެ ވައުދަކީ ވެރިކަމަށް ވަޑައިގަންނަވާތާ އިނގޭތޯ، ވެރިކަމަށް ވަޑައިގަންނަވާތާ އެއް އަހަރު ދުވަހުގެ ތެރޭގަ، އެއް އަހަރު ދުވަހުގެ ތެރޭގަ ހިއްކަން ޖެހޭ ހުރިހާ ތަނެއް. އެއީ، ކުރީ ސަރުކާރުން ހަގީގަތުގަ ދީފަ ހުރި، މި ކުރީ ސަރުކާރުން ދީފަ ހުރި މި ގޯތިތައް އިނގޭތޯ، ނުހިކި ހުރި ގޯތިތައް ތިމަންނަ ހިއްކާ ނިންމާނަމޭ. އިނގޭތޯ؟ މީކީ އަނެއްކާ އަޅުގަނޑު ދައްކާ ވާހަކައެއް ނޫން. ވިދާޅުވެފަ އޮތޭ ސީދާ ރައީސް މުއިއްޒު، އެހެން ވިދާޅުވެފަ މިއޮތީ، އެއް އަހަރު ދުވަހު ތެރޭގަ އެ ގޯތިތައް ތިމަންނަ ހިއްކާ ނިންމާނަމޭ. އިނގޭތޯ؟ އެހެންވީމަ އަޅުގަނޑު މި ހަނދާންކޮށްދެނީ އެއް އަހަރު ފާއިތުވެ ހިނގައްޖެ. ދޮޅު އަހަރު ވެގެން ގާތްގަނޑަކަށް ދެ އަހަރު ވާން މިދަނީ. އަޅުގަނޑުމެންނަކަށް ނުފެނޭ ގިރާވަރު ފަޅު ހިއްކަން ޖެހޭ ތަން ހިއްކުނު ތަނެއް. އަޅުގަނޑުމެންނަކަށް ނުފެނޭ ހުޅުމާލެ ފޭސް ތިނެއް ހިކުނު ތަނެއް. ހުޅުމާލެ ފޭސް ތިނެއް އޮތީ އިނގޭތޯ ނުހިއްކޭ. އެތަން ބާއްވާފަ އެހެން ތަނެއް ހިއްކަން މަސައްކަތް ކުރައްވަނީ. އެހެންނަމަވެސް ވައުދުވެވަޑައިގެންނެވީ ކީކޭތޯ؟ ވައުދުވެވަޑައިގެންނެވީ އެމީހަކަށް ގޯތި ލިބިފައިވާ ތަނަކުން ގޯތި ދޭނަމޭ އިނގޭތޯ. އެމީހަކު ބޭނުންވާ ޑިޒައިނަކަށް ގޯތި އަޅައިދޭނަމޭ. އެކަން ކުރުމަށްޓަކާ އެއް އަހަރު ދުވަހު ތެރޭގަ ހިއްކަން ޖެހޭ ހުރިހާ ބިމެއް ތިމަންނަ ހިއްކާނަމޭ. އެހެންވީމަ ހަގީގަތުގަ ރައްޔިތުންނަށް ގަބޫލު ކުރަނީ ކީކޭތޯ؟ ރައްޔިތުންނަށް ގަބޫލު ކުރެވޭނީ ރައީސް މުއިއްޒު ފުށިދިއްގަރު ފަޅު ވާހަކަ ދެއްކި ވެސް އެކަން ކުރައްވާނީ އެއް އަހަރު ދުވަހުގެ ފަހުންނޭ. އެއް އަހަރު ދުވަހުގެ ފަހުންނޭ، އެއް އަހަރު ދުވަހުގެ ފަހުން އެކަން ކުރައްވާނީ. އެ ހިއްކަން ޖެހޭ ތަންތަން، ކުރީ ސަރުކާރުން އެ ގޯތި ދިންއިރު ނުހިކި ހުރި ތަންތަން ހިއްކާ ނިންމަވާފަ ދެނޭ ފުށިދިއްގަރުގެ ފަޅާ އުޅޭނީ. އާއްމު ވިސްނާ، ސަބަބުވެރި އިންސާނަކު ވިސްނާނެ ގޮތަކީ އެއީ. ސަބަބުވެރި މީހަކު ވޯޓުލާއިރު ވިސްނާނެ ގޮތަކީ ވެސް އެއީ. އެހެންވީމަ އެގޮތަށް ވިސްނާފަ ހަގީގަތުގަ ރައްޔިތުން ވޯޓު މި ދިނީ. އެހެންވީމަ ރައްޔިތުން ވޯޓު ދިން ގޮތާ ޚިލާފަށް ރައީސް މުއިއްޒު ހަގީގަތުގަ މަސައްކަތް ކުރައްވާތީ، އަދި ވެވަޑައިގަންނަވާފައިވާ ވައުދުތަކާ ޚިލާފަށް ހަގީގަތުގަ މި އަމަލު ކުރައްވަމުން ދާތީ، އެ ވައުދުތަކުގެ މަތިން ހަނދާންކޮށްދިނުން، އެއީވެސް އަޅުގަނޑުމެން މި ޔޫނިއަންތަކުން ހަގީގަތުގަ އަޅުގަނޑުމެން މިއަދު